Kok ta' ghântheng, Lè'. Kok ta' soghi. Tapè mon soal belanja, maèna Alfamaret, Lè'. Kadhâng Indomaret. Iyâ, Kak. Dhâddhi nama kita soghi, bukan Indomaret, Alfamaret, Kak. Iyâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabrit. Welcome back to my channel, Bastian Stulamor Official, atau polè abudi polè bi' sèngko' è dinna', ya. Seperti biasa, è dinna' alako reaction apa sè pang terjadi è luar dissa, Bret. Ya, apa ca-kancana kalèn sè colo-colo è dissa, Bret? Abâlân apa lo' tao sèngko', Bret? Sè mention kalèn neng tang TikTok, jhâ' bânnya' satèya, Bret. Apa sè terjadi, ta' èbâng dâ' iyâ, Bret, ya. Dhâddhi kita ta' ghuring bhâreng è apa? Tapè sakalè lo' ada video neng komentar ini, Bret, ghâllu, Bret. Udah, jè, kok tele ajen pècè' subscribe, Bret, ya. Marè nyabscribe, ya, kalau pengen marè neng gulagi, like. Lah, komen. Follow tang Instagram, follow tang TikTok. Ta' kennal maka ta' sayang, ta' dâ' iyâ ro, Bret, ya. Dhâddhi follow bi' aja, follow. Kayak malè rucu, malè kennal bi' engko', ya. Sakalangkong selalu ananti, selalu support YouTube, Bret, ya. Tapè satèya kamma kabbhi, mè' jhân èlang. Kamma kalu, ya. Kabâlâ dâ' ca-kancana. Bâlâna tarètana sapana ya saloteggu dâ'. Mon bisa sakampong. Saloteggu kabbhi. Lah, langsung bâ' ya, dâ' ya video nara. Sakalangkong onjuk nyabân ghâllu, Bret. Pas paburu. Kèng malè ghâng-ghâng. Yo, video pertama. Arya apa, Bret? Duh. Dhâddhi ajâm aja ajâm. Ajâm acenneng. Ajâm acenneng. Bogir ngarep jang ajâm. Arapa ya? Oh, endorse. Promosi. Iyâ, Kak, bogir. Hah? Honda Satria, bânnè Honda. Ya. Molo' kelar Suzuki dah, mesti dah. Kamma nemmo Honda Satria? Pasar, pasar. Pasar. Pasar, pasar. Jus, lo tas beras beko. Ah, oh. Nyaman, aku endorse gampang. Ayo, kira apa tadi aja. Gui, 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 gui. Nyaman, Kak, gui. Lo' sara lakona mon lako endorse. Lo' enga' tang andi' ro, ya. Eko kerajaan kuning. Gimana pernah peta di leso? Engko' terro nendhâr, ya. Ko' nendhâr ka' poker mon bâdâ endorse. Bener ya, Jo? Enggak, lo' ngajak iya. Lanjut, main. Arapa polè, ya? Oh, lomba anu. Hadrah. Lho, lho, lho. Arapa, Kak? Ah. Mè' jârèya nyogok arapa? Kala nyanyi la dhâri bhendher tos panggung. Arapa mè' ghi' ka bâbâ, mè' ghi' ghâgghâr. Hah? Ya, gila. Mè' nyaman aja deh. Oh. Waduh, waduh, iya, arang lo, sob. Kalau gua malu tuh, ya padâ bhâi make kakak ini todus. Ya, meja aja. Mau nggak mau, kok tuh terus polè sè nyanyi deh, ya. Sènè sè setting ghellâ', yo, sa ghellâ' tuh la tuh, la tuh. Aghellâ', lo' nyaman TV na bu, mikar. Tapè lo' aghellâ' loco. Lanjut, lanjut. Kok ta' ghântheng, Lè'. Hah? Kok ta' soghi. Tapè mon soal belanja, maèna Alfamaret, Lè'. Oh, iya. Kadhâng Indomaret. Iyâ, Kak. Dhâddhi nama kita soghi, bukan Indomaret, Alfamaret, Kak. Iyâ. Mending rèng soghi. Iyâ. Mending rèng andi'. Iyâ. Kèn. Rèng miskin. Tapè kèng senneng atèna. Iyâ, ro. Ta' iyâ, Kèng. Iyâ. Kèng san-mèsan ancor la. Ngènom bâdâ nè' sonè' bâng rasa apa. Oh. Kèra kelar mellè ngari ya kok. Mellè pempes, Boy. Coktek apa kita, Boy? Bisa bâdâna, Boy. Mellè kabbhi la, Boy, engko' majârâghin, Boy. Nang-tennang mon moso Mas Cadit. Ta' nudusin, Boy. Yang megelin, Bra. Kena kalau video sadar TV. Lanjut, Pain. Bahasa porno ya, mon engko' salah. Cuma rasanya. Arapa? Oh, arasana ya, Mbah. Seru, seru ya, karena mon sajân semma' berarti sajân seru. Mon sampai ini. Biasanya kena bilang tanah. Ya, Re. Yo kan? Positif. Aku tanah-tanah ini. Jelas. Berarti berita dia lo' gung-tanggung. Ya, kalau nggak dia. Sajân kènè' suarana, sajân. Aku sajân seru. Oh, iya. Terus dia rok ngelerok mon tebbhâng hari ya. Kan ngara sè lebur ya, tepang jân kènè' jân. Ora, jân kènè' jân. Emak-emak biasanya ngomongin sembako karena musim pemilu. Oh iya, para pemilu ngara ya. Lah, mon sè dukung Anies, anu, bisa betul aja. Amin. Lah, wong, para browo, bain, dah iya. Oh iya, sih, romong, dah iya, Ria. Tahu, nih. Tahu. Lah, cek browo aja. Bekil anak, ki, kayak ngoden. Bener, Ganjar, bareng Mahfud. Berarti lo libur karuan, nang, kok apa, nang? Kok libur karuan? Abi. Iya, kan lanjut, baik, lanjut. Ala ku apa, ya? Ku nyaman. Nyaman, re, Bret, jebret. Celep olle, ih, anga olle. Bener. Aja, Bre. Ndak mau lagi songgian deh, iya, iya. Ya, iram-seram. Ah. Nyaman to, Bret, ngare, Bret? Nggawa duwa'an bi' anu, bi' binena deh ya, bi' lakena ayo. Nggawa duwa'an, patang rekop, sandal-sandalan, apa boleh lem aeng deh paling nyaman lah, Bret. Anga olle, celep olle, Bret. Dem aman sejomblo, dem aman sejomblo. Hah? Bi' beton belo arape. Ya, Pak, yo, melut bato, ada perangko bato, yo. Lo le pegel. Lama-lama gua banting nih HP lah, kan pegel ya, mon sejomblo. Dem aman. Lo oleh pegel. Dah ya. Pengen tapi sama siapa, anjing? Sialan, FYP gua penuh kayak gini. Kan le soro bi' bato. Demang lebih bato aja pejang hede jo ebi dede iya. Orèng mangko perlo kèya tèkel, sè mèghâ' dâri bâdân. Orèng muhrim pola lo' arapa kana. Nyaman, asli nyaman, Bren. Jhâjhâl, Bren. Kèng bânnè muhrim kalau, Bren. Yuk, lanjut, Bren. Nèsser jomblo. Eh, buru juga, nak. RC terus. Terus, RC. Ya, lalu, lah. Terus. Tangkung. Terus. Anjir. Terus. Marè na, HP-nè saya RC, bro? Iyâ, iyâ. Aro pangarè, aro bângarè, hèdâ lè'. Ada remah. Ladin manè, sèddhâ', ghenna' manè, padâ manè berisik. Ayo, dulu tepes, ayo, demang, demang, ayo. Yo, lanjut, lanjut. Pas denger, pas. Lanjut, lanjut. Iyâ, orèng alako apa? Ayo, Aduh, iyâ, tèdung. Ta' sorong rombong arèya. Lo' ta' paham. Mo', Ka', nèsser, Ka', jâ' tèdung, Ka'. Wâl-juwâl ngantok, lesso, Ka', jâriyâ. Nèsser, ya Allah. Ayo, teng. Ini. Ta' sorong rombong arèya. Iyâ. Ta' sorong rombongnga jâ' artèna jhâman sateya ta' èsoto' lagi gerobak kayak gitu. Pas tèdung arèya nèsser karena adalah pengorbanan, yo. Pengorbanan orang tua arèya. Maskè la lesso ngantok. Ghi' tetep alako. Iyâ. Iyâ. Tidak kalah angka keren tua karena patut dicontoh apa pun kegiatannya, aktivitasnya harus diawali dengan berdoa dahulu, respect. Bânnè berdoa, Ka'. Nèng ko mengheningkan cipta, lah. Mengheningkan cipta dimulai. Bânnè, tèdung ngantok kotèrèya. Alah. Ih, nèng ko mengheningkan cipta. Ada. Lanjut, video lanjut. Arapa iyâ mancèng? Iyâ cengeng. Bânnè mancèng, cengeng hèdâ. Iyâ, lo' manglo. Lo' manglo, kotèna cengeng iyâ, nèng ko orèng asenam. Adâ' kalèm akal mancèng, jhuko' kotèna sè ka marè kana' jiyâ. Deh, anjing nih. Diam seperti memancing, bergerak lihat orang dancing. Iyâ, iyâ. Oke. Kèkèr, bi' kotèran kèkèr dâri jhâuna, kemma sè lebur iyâ. Arè mangkèn olè jhuko' bhunga kotèrèya. Jelas, jelas. Lanjut. Apa iyâ? Waduh, modifikasi. Asik. Nèk dâddhi sing. Nèk dâddhi dihelek, lèk. Kebahagiaan seseorang tidak bisa dirasakan oleh orang lain. Bhender la, Ka'. Bhender. Bhungana orèng jiyâ la lo' bisa èrassa. Mungkin kakakna bhunga. Iyâ, bhidhâ, Rem. Mungkin kan kita lo' keren, kan kakakna keren. Mungkin keren karena begini. Mon lessona bâdân kana. Èkebâ tèdung bârâs. Bhender. Mon lessona pèkkèran. Tidak, Rem. Lo' nemmo jhâlân tèdung, Bosku. Bhender. Begitu. Wah, cè' angar. Serbu', jhâ' orèng jiyâ. Iyo. Dhingghi' tojjhuwânna sè anako pacakang sè mèddhel pèssè. Bhender. Begitu. Iyâ. Bos. Tuh, apa? Kata lu anggar katang tuh. Kayak lucu. La, lanjut, boleh. Dum, marè, dum, marè, iyâ. Nèk nyender deh, iyâ. Sembilan milad dhing, iyâ. Arapa? Ce' la bâdâ sèdhing, ta' bhâ la tanca' dhing. Abit-abit. Ah, bilad milad dhing, iyâ. Malo' empang bhâ la bâri' dhing, palè' ce' ta' sadhi'. Yakin. Oh, iyâ. La, jâ' sè kemma sè mention engko'. Lagi engko' tako' kalèro, èsarè sè mention engko'. Kemma, kemma, kemma. Ah, anjing. MF. Bârâmma engko', Ka'? Lagi pakai mobil, Ka'. Engko' rèng video ini reaction, jâ. Orèng jâ, orèng jâ. Tapè sakalangkong, Bret, a-mention engko', Bret. Terbaik, iyâ, lanjut, Bret. Reken engko' klarifikasi. Hah? Kancana tang sarotangan. Tang sarotangan getton dâ' kancana sakè' joget. Iyâ ngara la matè dhing. Jujur mè' tang kanca jiko. Ce' pakai ati-ati ngajhi. Ce' kertas wi bangku tuh ngeddhâng ngara. Iyâ. Iyâ, enjâ' malah jeling rame ngono, ce' sini sajeling. Ce' sini sajeling ngono ya, Rèng. Iyâ, iyâ, iyâ. Ngara, ce' beriyo, ce' beriyo, ngara, ajeling, iyâ. Sudah terus anda, iya. Lanjut, Bai, lanjut. Ini ada anak perawan saya ini lagi. Murah senyum, lagi mau tidur. Anak, ya. Selamat tidur. Iya, Be. Selamat tidur. Iya. Aduh, nak, tik langkang. Astagfirullahaladzim. Astag, doin, astag, ya, Be. Orè cosplay ngara, orè, anè, kering lagi ghellu'. Ini lagi mau tidur. Selamat tidur. Ya, Be. Ini cosplay apa, ya? Selamat tidur. Astagfirullahaladzim, tolol. Cosplay, Mas sambung nggak ada kan? Nanti gue komen, nah. Kalau lagi cosplay gini nggak bisa bedain mana Juguak, mana Triaron, ya kan? Cosplay lo kira asli nih, Rian. Woi, gue kira maknya beneran, ta' padâ jâ apa makin di sengko'. Mè' padâ ma' ngoca' tolol. Tahu ya kan, lanjut. Ghilo apa? Ta' la ghilâ, bâdâ tampil, sakèng locona. Alamat bocah. Duh. Bocah, bocah. Demam. Kenyang nyer. Dari ada kami ini lagi lo, cok, orang lah kalau lo. Di mana lo, cok? Pakai beri kocak sih nggak telur. Sebastian Stelongor de Maria. Pecang header ya. Napa lea itu kudu kayak ke tembok budi lo apa, Bre? Lanjut. Udah mari arah toko. Loh. Borong sih toko kotak. Orang pegel. Pegel kayak buru aja. Iya. Jangan apa-apa. Iyâ. Gua bantu aja lah, Dayat. Iya. Aduh. Tidak lucu nih, ya Allah. Iya, anante. Anante, apa dah? Ya boleh, gila, lentur. Tapi semua orang kenapa otomatis gitu ya kalau mau dibisikin? Iyâ la, keren iyâ. Mè' bisa mowang bi' kopèng sè èbâgi ètèk lolèn, nah. Hah? La, keren iyâ biasana. Jhâjhâl, jhâjhâl mon bâdâ Roma, nah. Iyâ. Kabapang kambang dhing iyâ nge-prank ngolok nèng ngantem. La, wis la. La, ghâniko maèn video na, Bret, iyâ. Sakalangkong sè setia nèngghu sampè' marè, Bret, iyâ. Jhâ' loppa support terros channel rèya, Bret. Karana mon hèddhâ seddhi, hèddhâ tepa'na pèkkèran posang andi' otang bânnya', nèngghu paghun engko' rèya. Aobâ, iyâ. Mon andi' otang, nah. Sapa sè nyaora? Pola nyaor engko' nè dâri padâ andi'. Bret, saporana mon bâdâ sala engko' è tang engko' a-reaction nèngghu video, maca komenan, ce' sampè' kalèro. Engko' selalu dia tok mon penutupan. Nah, jadi la, ghâniko bhâi, Bret, iyâ. Iyâ, semoga kalian terhibur, iyâ. Kalangkong, kalangkong, kabbhi iyâ, pecahan saja, wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bret. Apa? Apa engko' atokar bân marè? Bahagiamu jâ pura-pura. Iyâ. Mon nyadong layar. Wah, aghellâ' bân marè engko' por tepor. Raga rarèng jâ, raga rarèng binè ghellu'. Ayo na tu ambu. Patè'n, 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 patè'n. Kumone patè tako' engko' atau karo engko' lagi. Dina lo patè na bingko. Ambu.